כן, זכות הלימוד תהיה לעילוי נשמת שלמה לונגדין בן אברהם, חנה טאוטאנג בת אברהם, שרה טאוטאנג בת אברהם, ציון להנגהאן בן אברהם, ישעיה להנגהאן בן אברהם, חנניה שרון קיפגן, פנחס אוקיפ, לרפואה שלמה, אליעזר חיים בן אברהם, ציון אוקיפ בן אברהם, שמואל קיפגן בן מילכה, אמונה בת שרה, מתושלח בן אברהם, זבולון בן אברהם, זכריה בן אברהם, יעקב בן אברהם, מרדכי בן אברהם. כן, tuni siman thah ilut diu ta, סימן רצ"ט. שלא לאכול ולא לעשות שום מלאכה קודם שיבדיל. כן. Amasa chan a chu Havdalah halakha ichai uta ya na. Tua hi Havdalah halakha, Havdalah bol chungchang halakha ichai uta ya. Tua hi Havdalah chungchang tan chu Havdalah bol masang ipi bol phal, bol phal lou chungchang na. Lo di. כן, אבל לא הנה, מרן שולחן ערוך סימן א', Maran ipi asei ולא הנה, כאילו סעיף א', אסור לאכול שום דבר או אפילו לשתות יין או שאר משקין חוץ ממים, משתחשך עד שיבדיל. אבל אם היה יושב ואוכל מבעוד יום וחשכה לו, אינו צריך להפסיק. ואם היה יושב ושותה וחשכה לו, צריך להפסיק. ויש אומרים, דהני מילי בספק חשכה, אבל ודאי חשכה, אפילו היה יושב ואוכל, פורס מפה ומבדיל וגומר סעודתו. אומר הגה, המנהג פשוט כסברה ראשונה. Maran in halakha lemaaseh, halakha hi ipi asei em iti ahile, Sabbath nikho nisa ahung lhum a pat na, nisa lhum a pat na, Havdalah abol tokah a, imacha neh phal lou, abana ahile, yain le donthei adang ho, donthei adang ati teng le, yain tailou ana. Bira, vodka, khe poi pem tulai mit so na. Yain toh thil dang, donthei dang ho, amo sisi jong chu, don phal lou hi, tui tailou. Tui ahi ahile vang chu ahile, bu imacha boi lou hi na. Kiddush toh akibah louna chu ipi ham itile, masa a ina sei tau. Sabbath nikho, Kiddush a Sabbath kithenso hi, Havdalah a Sabbath kilhah doh chu ana. Achu, mi khat in, Friday nikho teng le, nisa lhum a pat na ho, Kiddush abol tokah a, imacha neh phal lou, don phal lou chu. Hiche don phal lou chungchang a ho, tui jong don phal lou asur hi chu ana, Kiddush bol tokah a, neh thei ve. Mi khat in ipi ham itile, Sabbath nikho Friday ni, nisa lhum a pat na, Kiddush bol tokah a, imacha neh phal lou, don phal lou, hiche don phal lou a chu tui jong ahop tha hi. Ahile Havdalah ahi teng le, nisa lhum a pat na, Sabbath nikho nisa lhum a pat na, Havdalah abol tokah a, imacha neh phal lou, don phal lou hi, tui ahile vang, imacha boi lou, don phal hi. Hitia chu Maran in amasa pen a halakha asei hi. Tua Maran halakha asei pa hi, Seudah Shlishi bol hoi lou pi chu. Tua ipi ham itile example khat a gasei ding a chu ipi ham itile keiin, Seudah Shlishi nisa lhum masang kabol ta, nisa lhum masang kakichai ta. Hijeh a, na, nisa lhum nailou, o, eva Seudah Shlishi kakichai ta. Tua hi nisa lhum ta chu. Vai kadang cha hi na. Achu tui kadon nom. Halakha phal hi, kadon thei. Ahinla, yain kadon nom, na. Ahile, bira, vodka ham khe poi, na, stia, stia ho na. Ahile ipi ham itile, tulai sei le, cola ho, na. Pepsi khe poi. Ahile ipi, uga, na, ten ipi ham itile, cake ham khat. Ipi ham khat kaneh nom chu. Lo, Havdalah abol tokah a, nisa lhum a pat na Havdalah abol tokah a, imacha neh phal talou, don phal talou, tui vang phal hi. Abana Maran in ipi asei em iti ahile, ahile amipa chun, Seudah Shlishi nabol tale, tia chu, Seudah Shlishi, nisa lhum masang a Seudah Shlishi kana pat ta. Na, nisa lhum masang a Seudah Shlishi kabol hi. Alangpi a tua hi Seudah Shlishi kiti teng le, Maran Shulchan Aruch dungjui a ipi, Sabbath nikho a Seudah thum tah ineh u ya na. Achu ipi ham itile Seudah thum apoimo dan chu ipi ham iti ahile, koi le chu Seudah thum mi khat ahi ding a bol ho chun ipi, thil hahsatna genthei nau a kihuhdoh ding, Gog le Magog gal a kihuhdoh ding, atu tah ina sei u chu le na. Ken, Maran dungjui chana chu ahile, Seudah jouse a ho, lechem neh tei teng ahi, Maran Shulchan Aruch dungjui a na. Achu ipi ham itile tua hi isei pa lechem dinmun a sei leu hen. Nisa lhum masanga Seudat Shlishi kapat ta hi, lechem na kabol, khut kakisil, al netilat yadayim, lechem hamotzi lechem min haaretz, kaneh ta, okay, kaneh, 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 nisa ahung lhum ta hi. Uai, Maran in halakha tua isei nauva chu, nisa ahung lhum a pat a imacha neh phal talou, don phal lou tiu chu la Havdalah bol tokah na. Ahile tua chu ahile, Seudat Shlishi kabol hi, nisa lhum masa Seudat Shlishi kana pat kit ta a chu ipi ham, halakha dungjui a ipi ham itile, nisa lhum jong, lhum ta jongle, ka Seudat Shlishi pa chu, kaneh pa chu kajom thei nalai hi. Neh thei uve, imacha boi lou hi. Chea chu ipi ham itile, chea chu Havdalah kabol ngai lou hi. Ahi chu phala kapat ta a chu kajom thei nalai hi na. Ahilou ahile ipi ham, nisa lhum a pat a chu imacha don phal talou hi, yain ho don phal talou tiu chu la Havdalah bol tokah na. Ahivang Seudat Shlishi a chu ipi ham itile, yain kadon hi, Borei Peri Hagefen kasei a na. Achu hamotzi lechem in ipi ham, yain ahop tha lou hi a. Achu Seudat Shlishi tengle hamotzi kasei, lechem kaneh, okay, yain don, minyan um hi, yain kalah, Borei Peri Hagefen kadon a, ka bracha kasei a kadon hi. Ahile tua hi, Seudat kaneh lai ta a chu, nisa ahung lhum ta, yain kadon um kit hi. Na, halakha phal hi. Ipi jeh ham itile, Seudat pa chu ipi ham itile, yain pa chu chelek Seudat a ahoi ta a chu, nisa lhum masa kapat ta a chu ipi ham, abon a ipi ham itile, nisa lhum jongle, abon a na, kajom thei, imacha asetna umlou hi. Hiche pa vang chu ahile na, asetna umlou hi. Khat khat in ipi asei uva ham itile, tua khat khat in asei, tua khat in ipi asei uva ham itile, tua Maran in asei pa, Seudat Shlishi nisa lhum masanga nabol ahi ahile na, nisa lhum ta jongle, najom thei nalai hi tia kisei pa chu, ahsi thum soh masang ahi, Ahi, akiseina ahi bou in, ahsi thum ahung soh ahile vang, nangah teitei ngai ti loi um hi. Naneh najom nom na, naneh najom nom le Havdalah bol tong ti loi um hi na. Ahi, ipi le ngaidan hi a, halakha chu ipi ham itile, ngaidan amasa pa tobang kichepi hi. Jan chu Seudat Shlishi nisa lhum masanga napat ahi ahile, tua amasapen a asei pa lechem hi na. Lechem a Seudat Shlishi nisa lhum masanga napat ahi ahile, nisa lhum jongle, naneh pa najom thei hi. Aban ahsi thum hung soh jongle, naneh pa halakha dungjui a chu najom thei nalai, Birkat Hamazon naman tokah najom thei nalai. Neh thei uve. Ahile, question chu ipi ham itile, mi khat in tua hi lechem nelou hitale ipi ti ham ti na. Ahivang chu, halakha ipi ham, tia chu, Maran, Shulchan Aruch dungjuiya chu, Seudat Shlishi chu lechem a bol ngai chu na. Khat khat in poskim, khat khat in ipi ham itile, halakha le masa lechem a kibol chu. Itiham khat in mi khat lechem ipi ham, tia chu, gasei leu tia chu. Lechem anei chai ti khelou, mipa keh ho na. Anei ngap lou ti ti le, masa anei ngap lou ti dan chu ipi ham itile, na keh poi na. Tua isei pa, alhangpi a mi khat in ipi ham itile, avi bra kasei sei, mi tia boina pa chu ipi ham itile, lechem anei ngap lou hi, bu kong ni kong thum anei thei nalai na. Chu chu ahile, neh thei uve chu bu tina chu. Tua isei pa, anei ngap lou ti ti le chun, bu anei ngap lou na, a-oi dim mong mong tina chu. Tua Seudat Shnia ipi ham, an nina jingkah an aneh pa chu a-oi dim nalai tina hi, neh thei uve. Ahivang chu, lechem anei ngap lou, bu anei ngap ahi ahile chun, a-oi chu dim nailou hi. Chu chu ahile bu na, lechem anei di. Ken. Tua hi ipi ham itile mipa in. Tun amasapen lechem in sei, lechem in na. Ipi ham, lechem in chan leu hen. Ahile amipa in ipi ham, nisa lhum masanga Seudat Shlishi anabol nailou. Neh thei uve. Achu, tua nisa lhum masanga Seudat Shlishi apat ahi ahile chun, nisa lhum hen lang, ahsi thum soh jongle ipi ham, a Seudat pa chu ajom thei tiu na, aneh thei, adon thei, abon a phal hi tiu. Ahile tua hi nisa lhum ta, na. Nisa ahung lhum ta hi. Ahile, alhangpi a ipi ham, nisa lhum a pat a, ahsi thum soh kikah a hu, alhangpi a ipi ham, minute 15 vel hi ve to, minute 10 tolou, 13, 15 vel hi chu. Na. Ahile amipa hin, nisa lhum ding kon, nisa lhum chan a ipi ham, Seudat Shlishi apat ta hi na. Hijeh chun, hiche mipa chun, lechem adei dei jat chan, neh thei lou nam ti. Ipi kasei ham itile, halakha a, Chachamim ho in Kirat Shema sei masanga ipi ham, na, Chachamim dan a sip in tin le, Kirat Shema sei masanga ipi ham itile, Seudat na, ki Seudat Keva pa bol phal lou chu. Seudat Keva kiti teng le, lechem kabeicha na, kazai ni apat a chunglang. Example khat na, Megillah Purim lai le, Megillah ngai masanga na, Seudat Keva bol phal lou, tiu ve to. Halakha khat na. Tua hi, Seudat Shlishit kabol ding ta hi, nisa lhum ta hi. Tua hi, Bein Hashemashot, nisa lhum jou, ahsi thum soh masang kikah a um ta na. Seudat Shlishit kabol got ta chu. Phal chu tua hi phal nalai chu. Lechem a kabol le phal nalai hi. Lechem ijat kaneh thei ham ti. Kinin nom a, Rav Dessler dungset na chu ahile, kabeicha neh thei ti. Kabeicha val neh thei. Ngoi ti te vang chu, ipi hi, Kiryat Shema sei masanga pat ipi ham tile na, lhangpi 30 minutes ho vel hi chu, Kiryat Shema sei masanga na, Seudat Keva bol phal lou ti pa ho na. Ahile tua chu ihop tha ta chu la, khuti ahile, iti lechem kabeicha neh thei diu, kajait bou neh ngai chu la. Ahi chu, Kiryat Shema sei phat hung ding ta chu la na. Kasei chu neh thei ve. Ahi chu, Rav Moshe Levy na ta ve ahi pe, kabeicha neh thei lou, kajait bou neh, neh thei ngol le, Rav Dessler dungset na chu, kabeicha neh thei ti. Ipi jeh ham iti ahile, Seudat Shlishit pa chu mitzvah overet hi. Tua na bol uva ahile, a mitzvah na chan thei tel ahi. Ahi chu, mitzvah overet ho ipi ham, thil na chan thei ho chungchang ho mitzvah ho chu ipi, Kiryat Shema sei masanga 30 minutes ho phat sunga na, Seudat Keva bol phal lou, adu da ho chu, chu ipi, hiche halakha pa chu akal kha lou ahi ti. Chu halakha le masa ipi ham mi khat in, nisa lhum masa Seudat Shlishit apat ham. Ahivang le, nisa lhum jou a Seudat Shlishit apat a jong le, lechem kabeicha neh thei hi, a lechem a Seudat pa chu ajom thei nalai hi na. Tua hi ipi ham tile mi khat in, lechem neh lou ding hi ta. Lechem neh lou ding ta hi. Ahi chu, a mipa in ipi hi, cake ho neh ding, uga na, uga na, neh ding hi. Alhangpi a chu uga ipi ham tile, uga ta chu alhangpi a kajait, kabeicha, kabeicha khat neh ding ana. Tam lou, neh lou, neh ding a, Seudat ding bou a. Ahi chu ipi ham tile alhangpi a uga jong cake pa jong ho, cake ho pa ipi ti sei da i, cake lhingsel ho na. Gram ijat bang kilo hi. Cake ho mi khat in ipi ham tile cake ho, 150 gram apat a chung la, aneh apat a ho, safek hamotzi ta chu, balagan aboi aboi ta neh thei ve. Amaho. Cake khat pa ni, a cake khat neh lou le. Bikap lo sing ti na chu na. Lo, cake khat neh lou, abon a ho gram ijat lou kipoi. Ya, abon a ho gram ijat na. Abon a ho ijat. Lo, a cake a gram a kisei dia na. Ahi chu ipi ham tile 100, ipi ham tile 150, 120, 180 tau te na. Halakha lema'aseh chu 216 gram na. Aneh ahile chun, tekah na ipi ham tile cake, ajon sao ni tau te na. Ahi chu burekas ho tau te, burekas ho tau bou ngai neh ding ahile chun, khut sila le Hamotzi seia neh a le, Hamotzi seia Birkat Hamazon ngai chu. Neh thei ve. Hichu tua isei pa ipi ham tile, neo khat bou neh ding hi na. Ahi chu kazait, kabeicha khat neh ding hi. Ahi chu mipa lechem hi ta lou hi tua hi, lechem hilou a cake aneh ding ahile, Seudat Shlishit aneh ding ahile chun, nisa lhum masanga na neh ahile, khoh lou hi. Na, nisa lhum jong le, aji neh thei nalai na. Neh thei ve. Ahinla, nisa lhum jou a neh ahile chun, tua cake ahung hi teng le chun, tua hi, asi thum soh masanga ipi hi, angah teitei ngai. Lechem toh kibang lou hi. Lechem ahi ahile chun ipi hi, asi thum soh jong le, a seudat pa ajom thei nalai chu. Ahinla, cake ahi teng le chun, na, asi thum soh masanga angah teitei ngai. Ahi. Ta, sige, tingba na. Kotang a, be ne ngai le. Ni kotang a choi le, a choi le. I se na. Havdalah pa chu a jing kho man thi ding ahi na. Na. Hiche Seudat Keva ama le ipi chu akikah na, Havdalah. Ani chu ajom in tin, Havdalah chu alta man thi chu. Arvit chu alta man thi chu na ipi. Hilou. Arvit, Arvit. Arvit chu ta, Hamyan ta chu ta chu na ta na mo da. Ka san ke thi thi ha. Ke thim thei lou. Ni kotang a chu seudat man ahi le na. Arvit kona man a chu boi chu na. Arvit ka hilou, Arvit kon hilou. Arvit ipi ham tile Kiryat Shema sei theina phat na. Tua chu mi khat in ipi ham tile, tekah na tulai sei chu, kei pung 9 a Arvit kaman ding chu na. Neh thei ve. Neh thei pung 9 a Arvit. Pung 9 lang Kiryat Shema kasei ding chu. Kakikhop na pa pung 9 a kikhom chu na. Ahi chu tulai alhangpi a ragil a chu pung 8 na min Arvit aman chu. Ipi kei pung 9 a kikhop ding hi. Ahi chu kei pung 9 a kikhop ding ahi chu. Kiryat Shema sei masang le, Seudat Keva bol phal lou chu. Na, hiche halakha pa chu na. Ahi chu kei pung 9 lang ipi ham tile, kakikhop ding ahi chu. Pung 8 hung lhing ta, Seudat Keva ke dang phal ding na, lo. Nang na kikhop ma chi hilou hi. A timing pa ipi ham tile, Kiryat Shema sei theina phat hung hung ngam, chela chu kingam. Ele, chela ya chu. Berakhot na sim a chu. Khovah chan chun, Rabbi Gamliel sei thei ti ahi le, iti chu ipi. Mitzvah chom nalai tina chu na. Kira, beseder, a mitzvah chu umpoi tilou, um ding ahi to, ahinla Chachamim hon, kira mitzvah khat ipi ham itile na masanga bol ding um ahi tai ati peh. Na masanga mitzvah khat bol ding um tai le, hiche mitzvah nabol masang tokah chun seudat keva bol hih in, ahi seudat keva nabol a le nahei mil thei, najom thei na, bekitzur ka sei ding ati peh na thei, na thilbol phat chu najom thei hi, gamtina ko, asei na le nahei mil thei mitzvah pa. Asa Chachamim toh takana sim u. Megillah ngai masang ham kei poi na. Ahivang le Kiryat Shema sei masang ham kei poi. Hiche masanga chu seudat keva pa bol phal lou. Seudat keva kiti teng le lechem kabeicha hi na. Kazait ni, apat achung lam. Kisei ni. Ahivang kazait ni. Aphat pa hi. Aphat hung lhun nai le chun, nachunga hiche mitzvah pa. Ai kei pung 9 la khop ding chu la. Beseder na pung 9 la khop ding hi. Ahivang pung 8 hung hi a chu. Asei thei na phat hung ta chu la. Kei sei nai lou chu la, nang a kingam lou hi. Sei thei phat na lhung ta na, sa ko na chu pe kha khum tun na. Ami pa kingam lou hi. Ami pa changa tu ngam. Ya, ati peh ham itile, ami, ani na cake hi. Item khat na mi khat, item khat na cake ngu peh ham itile, ani cake anei lou tau te. Lechem anei lou, cake anei talou, anei lou hi. Perot ho na. Ati peh ham itile Borei Pri Ha'etz, apple ho anei a le chun, Seudat Shlishit pa, chani pa chu chaval chu la na. Ati peh. Nisa lhum masanga nabol man a le, chu akla ahoi pen hi ne, te ve chu, imacha boi lou. Nisa lhum ta hi. Asa halakha lema'aseh pe, ichi dong dinmun a chu ahoi pen kahi talou na. Dan chu ipi ham bediavad na, bediavad na hi ta hi. Ipi bailou ta ding mi khat ipi ham. Seudat Shlishit ana man nai lou ahile chun, peh ham itile, nisa lhum ta, asi thum soh kikah, bein hashmashot kikah ho na. Ati chu asi, nisa lhum, asi thum soh masang na. Hiche kikah ho ipi ham. Thei chu la le Borei Pri Ha'etz, Borei Pri Adama sei a na. Ane thei, Seuda Shlishi subul thei. Khuba talab ti hung boi da chu la le. Kei la ko, khuba talab mo chu ani, ani a kisim hi a ken. Khuba talab mo chu ipi ham itile, Shabbat halakha ilou, kashrut halakha ilou, ne te aboi a le chun, ne te aboi ding. Aka su ka sei ya ji ka. Hilou, athil pa chu ani aphal lou, ne hi a le chun. Asur ne aphal kit ding. Athil ho ne aphal lou, ne aphal phal lou a ne kit hi na, ti a chu. Asur motor kasei nai lou pi, asur kati nai lou pi chu. Khuba talab mo chu. Aphat pa chu na ko ti na la chu na. Hakhat ni pam ta ni a kisim poi ti va na. Ani o, ni o chu lam na. Tui sa o lou na. Tui a le bracha sei ngai thei u chu la. Kasher la hi a le. Ema za da khuba ho ipi boi ni ham? Zelda ko a boi lou e. Hilou ta kasei pa chu pam ta sikha la ti o. Ai ni. Ba za da ho. Asmin khaini ho, tobacco cause cancer. Ai wa min ani. Sigaria ko tikit abo ma ta wa ipam ta gim nei ta na. Chulai ai pita, ai o chulai state o dukan tha khat. Ko lai, khat khai sa chi to no dukan tha kyong ya. Beri dukan khat na. Hi atu ai pita, achep ho. Ewa, apuna thil len ta khana cancel ko se. Ewa, mi dip dip ye. Yeng te wa ipi vai lou ta de na. Hena sa sa mi u se na bo. Ani helou hile, het di, het thi wa, hena sa sa ngan sa hi. Ya sa la khala ma sai pem tele tua i sei pau su pe. Mi khat in Seuda Shlishi, Friday ni, Shabbat ni a Seuda Shlishi, ni sa lhum masang a Seuda Shlishi ana bol a. Seuda Shlishi a chu lekhem ane a hi ai le, hi se ane ai le chun, aboi um lou hi. Ni sa hung lhum lang, a si thum so ung le, a Seuda pa sa som thei na lai na, pum boi aboi lou, ima sa boi lou hi. Ahinla, ami pa sa ni pe, lekhem hi lou wa i pe, tua i kek ho ane ai le chun, a si thum so masa a chai tei tei di na. Abana itiam khat na mi khat in kek ho anei talou hi tau te, mi zanu ho kek ho anei talou. Te ka nai pe, thei ho chung sa anei ai le chun, ai pe, ni sa lhum to a si thum so kikah su, Seuda Shlishi mitzvah su bulhit thei hi. Hi cho tailou a su pem tel amo, Seuda Shlishi cho tailou si si a su pe, a si thum ung su a ko na na. Pem tel le, imacha ne ding don ding phal asur hi ta hi, tui bo phal hi. Havdalah bol tokah na, ti pa su halakha hi. Tua i se u se u pem te, Seuda Shlishi ting le adin chom te, te ka na, ni sa hung lhum ta na, Seuda Shlishi ka su bulhit nai lou cho. Lekhem la ka nei lou na, kek la ka nei lou hi, apple ka nei cho. Tua i se u pem te, halakha Maran a sei su pe, ni sa hung lhum a pa na, Havdalah ki bol tokah, imacha ne phal lou ti cho. Khute le, apple long cha ne phal lou da po to cho la na. Ahivang apple chu ipi ham tua, Seuda Shlishi a kaneh ding ahi a chu ipi. Na, Seudat chu neh phal hi. Example khat ahi, time khat na, nisa lhum masanga chu apple kaneh ta, Seuda Shlishi a kana suhbulhit ta ahile chun, nisa lhum tengle kaneh phal talou. Neh thei ve. Seuda Shlishi ahi tengle chun, phalna lampi um hi. Seuda Shlishi a ding ahi, ahilou tengle chun, ipi, Havdalah bol tokah imacha neh phal lou, don phal lou, tui vo phal hi. Na, hiche pa chu halakha lama sei. Hichan le le hon na. Hichan le le hon na, halakha khat.